Baatɔmbun kurama yeru, mɛ sa tem fai nua tirenu sɔɔ, ta wãa saa daaru kpaarun di, amma daaru kpaa te ba gerumɔ mi, yihira ta damɛ, yan ka kua ba ka mɔ̀ daaru kpaaru. N kun ye be ba ra ben barum mua, amma ben barum mɛ ka daaru mu weenɛ, si bun barum yera ba mɔ̀ Perse. Daaru mɛ maa ba ka gerumɔ, Baatɔmbu wã ye ten tii tii, tera ba ra mɔ̀ Perse. Perse ye ben boherun yihira mi, ma ba mɔ̀ Farisiya. Farisiya ye maa ya sãa maasɔ kpaaru. Mɛna ba nɛɛ Faris duma baka ya. Mɛna miya dumi wiru, min diya dumi yari, min diya maa Baatɔmba yari. Perse ye maa, bera ba wãa Iran, Irak. A n na ka bɛhɛm mi, ba mɔ̀ tɛ wɔrɔ wɔrɔ gun ba mɔ̀ Sahara. Sahara ye, ye na ha tɛ wɔrɔ wɔrɔ de te sɔɔ. Saa ye da yara yi Baatɔmbu. Ben sanu ka ben sinu yeya da ye dɔna sia. Tɔnu nɔma ya yara sɔɔ go, tɔnu nɔma ya yara maa sɔɔ kɔsi. Sahara min diya ye ba wɔri ma, be ba ha bohenu nɛnɛ ka Baatɔmba ba swaa tia mua. Ben sanu mɛ sɔɔ kpam, ye ba Sahara ye tɔbura, ya ba da ba ka wɔri empire Songhaï, empire Songhaï ye, yeya sãa tɛ̃ mi Mali, Guinée, Sénégal, Niger, empire Songhaï ye ya ra mi kpuro wukiri. Yen biru Sénégal tengibu, be ba ra maa tii karaba, ben empire ga yarama nɛnɛm. Amma empire Songhaï ye, dan kowa sunumi ya kira. Min diya ba sema ba na ba ka wɔri Gambaru temɔ. Gambaru tem mi, saa ye Gambaru sia ba dema mi. Ka boheru gãa ni nu Gambaru dabinu tura, amma be ba de wãa de tẽ Takpa ba, Yabu ba wãa mi, a n tɛ̃ a n bikia, be kpuro ba ra nɛɛ be Gambaru sãa. Be ba soma ba ka na Érythrée, Éthiopie, Éthiopie di péninsule arabique, mi de daaru mu nyɔra, min diya be ba maa sɔhi, ma ba na ba ka Éthiopie, Égypte, he ba ka tunuma, ka Érythrée ba, ba na ba ka girari he Tchad, Tchad min di ba na ba ka wɔri Nigeria, Nigeria min di be ba maa ka sia, ba ka tɛ̃ tunuma mi Baru tem mu wãa gisɔ mini. Amma Baatɔmbu, bu ka yarima mi gian di, n mɔ guru tɔre n sɔɔ ba yakarama. Tabu bu ga be sema. Tabi ma, ban taba, banu taba. Wi banu di, a koo ga wi nyore. Mɔ na bɛn wuu mi kpuro, ha wuu gen sunɔ koo ga wi nyore. Ma wi maa koo a tena bogo, u n tunuma wu giru gi a ba ra de bu go. Wi ba kɔmia ba he, ba ku a go de. Ya tɔn ba ka yari nama, ba wuu sɔnya, ba ka wuu ge sɔnya, ba yɛ̃ mi ba sɔbia o dɔɔ, amma ba de yɛ ba kaso dɔɔ. Sin yeru ba dɔɔ bu kasu, bu nyanwa, mi ben sɔma ye dɔɔ ba yɛ banda yoko kora. Ya sãa gbee wukubu ka taasoru. Ma ye ko ka kora, ye sanu ma ba mɔ̀. Wi ka gu tɔrebu, andunia pusi, wiya Ande Muhammad. Ande Muhammad wi ba maa gerumɔ mi, wi gu, ya kua de wɔ̃ɔ suba nnɛ ka wera kuru. Baatɔmba he sema. Ye ba tore ba garimɔ, ye ba ra mɔ̀ siècle mi. Ba mɔ̀ siècle mi. Ande Muhammad wi guwa wɔ̃ɔ ge ba mɔ̀ 623. Wee, Ande Muhammad gɔɔn biru, Baatɔmbu ba maa kua mi gia de wɔ̃ɔ wɔro suba nnɛ, ba he sema, ma ba sia de wɔ̃ɔ wera kuru, ba he na ba Baru tem kamɛ. Mena beka, ande Muhammad ba na ma yene, ba ma ande Muhammad gɔm biru, ba win deu binu, nu maa wãa hunde, Baatɔmba he yadima. Ye be ba dɔra ma, wɔ̃ɔ wurɔbu ku, ye ba mɔ wɔ̃ɔ wurɔbu wurɔ, bature hiba hun gari torua, sa ande mi sa marundi. Mena, ba nɛ, 6e siècle, n danga girari, 7e siècle, mɛna wɔ̃ɔ wurɔ suba nɔba tia sendi, n danga suba nɔba yiru sendi ya de mi hegu. Tɔ, Baatɔmba tunuma wɔ̃ɔ wurɔ suba kɔ a tia se Barutem mini. Ŋa mi gbau tɛ sa tɔn niya. Bu ka tunuma mi ba tɛ, mi tɛ Barutem sɔ mi, ba Gambaru tem, ba mi ba kporo tɔra, sa Yorubu man sari mi, mi Yoruba wãa mi tɛ. Bu he ni na sia sia mini, be ya ba tem mi ra so. Ya Baatɔmba wãa mi, Gambaru hin bɔkuɔ, ma Yoruba na ba be dema. Ma ba dema, Yorubu ka be, ban kpem sinɛ na. Ma ba wure ba suhi. Ma ben tii ye ba kasu ba gina ye namɔ. Mi ba de na ba ye namɔ, mi ya sa Niki, ha Niki Wenu. Wenu ndi. N so n kura gesu wate. Dema, tontaru, taso, yabu gesu wate. N so n ka kura ma sagabansi ba, he n danga girari, he Daari ka Kpɛlɛ, yen tem sɔ mi tɛ bature ba bɔra bɔra, ba mɔ kɔmini ba mi, Kpɛlɛ kɔmini ka Daari kɔmini gam, ni ye kporo, Kpɛlɛ kɔmini he, ye kporo wa, mi Baatɔmbu guira mi dede mi, ye so ya kura mi, ka yabu ba, gina guru ba, so nɔ ba, ya da ya ka wɔri, he ka de tɛ hɔ mi ba mɔ Nigeria, Baatɔmbe, mira mi, mi ha geruma bui tɛ min dia be kporo, ba tɛ ya mɔ ba da ba ka kame he mi ba wãa tɛ. Ba ba maa kasu, ba kasu gina, ye gbi ka ye ya sa sunu donu. Ye ya ha almani yan dunia gira, ba wure kasu, ye ya ha sina kparu bura yanu, ye ya ha sina bibun bura yanu. Sa tɔn wɔ̃go, he tɔn kpiko. Mi ka mi ba so Gambaru hum, mi gi an di ba ka na ba kame, mi ba sina Niki Wenu kpote n ga da he de nɔ, ka gina guru suba. Tɔ sai, ba gabu dema. Amma be ma, be ba si mo a, ba ma sin yeru kahu, amma ba Baatɔmbe gbiye. Amma banga sinu kpɛtɛ nɛ. Ye Baatɔmba tuma ba be dema, ben da ya n tia, ma be ba ya gigira, ba Baatɔmbu ayeru deya. Be a bara mɔ Natemba ba. Tɔ, ma gaba mɔ Sombu. Ma Sombe ba wa, Baatɔmbu, ba be tau kere, ma be bɔ kere, ma Somba be yande ya, ma ba wure ba suhi, ba da ba ka wa, mi ba wãa tɛ. Ya Baatɔmbu ba ka teya, ba ka tura he ma kpe gaaru mi, ma Somba wura kperum bera giɔ, ma ba wure he waru nenu a meko nene. Mena mera, sa binni kpande, yen gɔrɔrɔ mi, n danga kura he damu ti, a da ga Burkina Gurma tem wɔri, kpenin biruɔ be, Natemba be, ba da ba sina, mi gia ben bwe he ni ma tie, ma ba sui mi, ma Baatɔmba mi kporo ma. Niki buiru min dia, ba sema, Baatɔmba ka tunuma he Kwande. Niki min dia, Baatɔmba teya mɔ, ba ka kura he ma kpan Ilori. Amma Baatɔm gbiko be, bara Irɔri sina, ba Ɔyɔ tem sina. Sa ye Yorubu sari nɔ, be Baatɔmbu. Ɔ ye Baatɔmba ba Yorubu yihiru kã. Yorubu buhe tɛ ta na, n Yorubu bara ya soku. Baatɔmba ba be sun, ba be yihiru kã. Ba do ma bara Yoruba, ye ba ka be mɔ Yorubu. Na tama Baatɔmbu kurama yeru. Mi soko kpɛn hute gere, miya mi.